Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer TV. Ɛn däman duni cäŋ kuɔth nyak, no̱ŋ yɛ ruacɛ mɛ mi banɛ liŋɛ. Ruacɛ banɛ liŋɛ kiɛ mi bi kɔn ɛ kuɛnɛ, ruac mi bi kä refugee camp ɛn ti rɛy wec kä Uganda, kä Kampala ɛn wi̱ni mi. Refugee camp mɔ tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ riɛk mɔ wacɛ tuɔɔk kä cɛ nɛy, kä cɛ naath cɛ kɛ näk kä tëë kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti ŋuan ti ci buɔ̱ɔ̱r ci kɛn kɛ jek. Ɛnɔ kä riɛk mɔ tuɔɔk a kam South Sudanese ni kä ro̱diɛn. Ca lat ɣöö tëë kɛ nɛy ti ci jiɛɛn ni kä Sudan, cikɛ jiɛn ci wä rɛy wec kiɛ kɛmdan in te rɛy wec kä Kampala kiɛ kä Uganda, mi go̱r nɔ banɛ jɛ liŋ. Ɛn ko̱r dan ci tuɔɔk kɛ jɔwä dan ca gɔr kɛ jɛ ca lat in ɣöö dɔ̱ŋ dee ka Nuäri kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Duundɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn tin ci report kiɛ lɛ dan ca no̱o̱ŋ. Kɛn kɛn lat in full kɛ ɣöö di ci kɛn a go̱r nɔ mi ɛ duŋ Nuäri mi nak kɛn Nuäri ci kɛn ma la lat, you know. Ban mi cɛ tekɛ mi dɔ̱diɛn mi ci tuɔɔk la kɛn ciöt nɛn di kɔn tin ci nyieny kiɛ do̱r ci nyieny kɛn do̱r la ja lat kɛ. But wen ɛmɛ kɛn kɛn do̱r kɛn kɛn lat, but ci channel ja̱a̱n kɔ̱kiɛn ci kɛn lat in a mɔn wä kɛn Nuäri kɛn South Sudanese tin kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ. So rɛy ko̱r ɛmɔ ca lat wä ca ni di cop kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k ca wä muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛy ti jiɛn diɔ̱k. Nɛy jiɛn da̱ŋ diɔ̱k ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Wa ko̱r cɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan. Ko̱r cɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan kä Uganda Kiryandongo Refugee Settlement. Gua̱thɛ dan ti South Sudanese refugees tekɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ kɛnɛ South Sudanese new arrival from Sudan, nɛy ti beri ko̱r kä Sudan. Ɛnɔ dee kɔ lar nɔ nɛy ti, most, all of them, dee kɔ lar nɔ kɛ South Sudanese kɛn diaal, but nɛy ti bee kä ŋu, bee kä Sudan gua̱th idan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Wa kɛn cikɛ wek kä refugee camp in wi̱ni mi ŋäc kɔn mi naan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ jɔw mi ca lat ki report mi ca thop NBS television duŋ Uganda. Ci kɛ lat duŋ ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk, kä cɛ tuɔɔk gua̱th idan ti South Sudanese refugees tekɛ thi̱n. Alo kɛ jɔw mi ca lat, wa kɛ Nuäri kɛn iti kɔn nyieny kɛn a jɛn gua̱th dan nɛn yɛn ɛn ɣöö ca lat ɣöö ca nɛɛ rɛw ca kɛ näk thi̱n. Inɔnɔ kɛn i̱ jɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ti kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Wa ko̱r mɔ tɛ̈r kɛ jɛ kɛ yamani. Tɛ̈r jɛ kɛ yamani. Ti Uganda Nile Post cɛ mi ce̱tkɛ mɔ cɛ lat. Ci kɛ lat ɛn ɣöö ca community police ca kɛ naŋ lät kɛ ɣöö dee kɛn kɛnɛ leader dee kɛn wä ruac kɛ na kɛ ɣöö dee ko̱r mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛn kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan tɔ ko̱r kua jɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ pan. Ɛnɔnɔ. Wa ca ci Uganda ni cikɛ police ci kɛ nyi kɛn kɛ deploy ci kɛn kɛ lath rɛy camp kä. Kɔ ba ko̱r mɔ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛmɛn da̱a̱n tuɔɔk ko̱r ka̱n kɔn lat thilɛ ram ci lat. Mɛn tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kiɛ ɛŋu mi cɔɔdɛ la̱t. Kɛn kɛn kɔn lat. So mi jak nath kɔ dee na tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ la tuɔɔk ɛn ɣöö ɛŋu mi li̱w na kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. But ɣöö cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ka̱n kɔn lat ni̱n ŋuan ɛn ɛ jɛ ni̱n ŋuan ti thilɛ mi latkɛ, thilɛ mi liɛŋkɛ. So ɛŋu mi nyuɔth jɛ ɛn ɣöö ca jɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ liŋ da̱a̱n ko̱r tuɔɔk. Kɔ ko̱r mi tuɔɔk la wi̱n ɛn diaal a tëë cuɔ̱ŋ a ko̱ ba jɛ ŋa̱c. Kɔ ŋäc kɔn ni ɣöö ti kɔn kɛ cie man kɔn diaal ti tɛn wi̱n ɛmi, Nuäri kɔn in tɛn gua̱th ɛmi. So a jɛn da̱a̱n a go̱r kɛ jɛn ɣöö dee jɛ liŋ kɛ jɛ. Mi ci nɛy jɛn da̱ŋ diɔ̱k cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ci li̱w. Inɔ tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ jɛn ɣöö dee ta̱a̱ da̱a̱n lɛt duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ kä jɛ dee jɛ ŋa̱c. Kɔn tɛmɛ ci ji̱ nyir ti ŋuan cikɛ mat. La ko̱r la wee yɛ bä wä kam nath ba wä lar ni ɣöö nɛy ti kɛ Nuäri. Dhän ba Nuäri ba kɔ moc kɛ riɛk. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛt ŋuan rɔɔdiɛn kɛ jɛ mi go̱r ɣöö dee kɔn ti kɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Mi dɔ̱ŋ ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ go̱r ni ɣöö ba jɛ la̱t la wen jɛn kɛ wä nhiam kä la naath la kɛn cuc. So dee naath dee kɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Jɛn ɛn yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ ca polisni ca kɛ la̱th lät ko bi kɛn riɛk kɛ da̱a̱n ci tuɔɔk bi kɛn guic ɛ kɛn. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ la̱t. Mi guic kɔn ɛ la thuɔ̱k ɛn cuɔ̱c ɛn cuc kɛ kɔn. Den jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, by the way, thil mi kɛn ɛ ca kɛp cuɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö kɔn Nuäri ci kɔn wä guänh ti ŋuan. Ci kɔn wä kä refugee camp ti ŋuan dɔ̱ŋ naan a guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi tik dee bɛ wä gɔaa thi̱n, bɛ dhɔn Nuäri bɛ jɛ ba̱ny piny, but in the end bɛ wä ya lia̱a̱. So li̱w kɔn everywhere. Cuc nɛ kɔn kä refugee camp ti rɛy wec kä Kenya. Ɛnɔ, ŋäc kɔn kä Kakuma camp. Kɛ kɔr pen thil pay wec kɔn ko̱r i̱ dan canɛ nyɛ nɛn. Gua̱th i̱ li̱w na kɛ buɔth thi̱n. A nyɔk ci kɔn ko̱r yan kɛ nɛn a lɔ nyieeny kɔn kɛ do̱r i̱ go̱o̱l. Do̱r tin kɔ̱kiɛn cual kɛ kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔn i̱ ti jiäk. Kɛn kɛ ni ti ca influence kiɛ ca cärkiɛn ca kɛ yär. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ ji̱ tɛ̈r ŋuan. So ji̱ tɛ̈r an, lat kɛn kɔn jɔr kɛ dup ti ŋuan. Kɛ ɣöö kɛ rik diaal la̱t kɛ rɔ̱diɛn, ala mi tëë rik mi ci tuɔɔk ca ja̱a̱r rial kɛ kä. So mi guic kɔn ɛn tämɛ, ɛn kumɛ South Sudan cɛ diëër kɛ ni ti kɔn ti la Nuääri. Jɛn gua̱a̱th mi cuc naath kɛ jɛ, thilɛ mi rial kɛ kä, kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ wä kɛ gua̱a̱. Bɛ ruac nam ruac kɔn a cikɛ Nuääri cuc kɛ rɔ̱diɛn, cuc kɛ mɛn ɛ Ja̱a̱ŋ, cuc kɛ mɛn ji̱ Equatoria. Jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ, cäŋ a ram mi ci puɔ̱t ni kä Sudan, kä South Sudanese, kɛ kuäär dan ci tuɔɔk kä Sudan, bɛ ben rɛn ji̱ piny bɔkä kɛm, kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö ala South Sudan /ciɛ safe anymore, kɛ ɣöö di ti ko̱r tëë thi̱n. Ɛ ram mi naan kulɛ la kuääriɛn ni Kiir Mayardit, cɛ mal cɛ go̱r nɔ bɛ jɛ nööŋ. Kulɛ go̱r bɛ naath bɛ kɛ näk, you know, bɛ pek naath bɛ jɛ reduce, kiɛ population bɛ jɛ reduce, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci kɛn yio̱w ci kɛn ɛ bi jɛ ko̱c nɛnɛ jɛ 14 years of independence, kä thilɛ mal mi nööŋ kɛ, thilɛ mi ca nyuɔth Kiir Mayardit, mi dee lar ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ wä go̱r nɔ bi mal bɛ ben. But kuäär mi gɔaa, la cär jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee nɛ kɛ dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. So ci kɛn dee lan mal kɛ thukiɛn lɔr baŋ kä ca jɛ lät. Ci kɛn practice. Kɔ la lar kɛn tämɛ ca mal ca jɛ tha̱a̱ny, 2018 ni ca mal ca jɛ tha̱a̱ny, but cɛ kɛn ka̱n la lät. Why? Ɣöö kɛn, they are not committed. Ɛn ɣöö dee kɛ mal dee kɛn nɔ. Ala leader cɛ mat cɛ bi cɔl baŋ i̱ bia na mat ro̱diɛn kiɛ mal a ti thi̱n, kä puɔ̱nydɛ cɛ nhɔk ɛn ɣöö bi unity bɛ ti thi̱n. Bi kɛn lar ɛn ɣöö na mät kä cɛ nhɔk. Anyɔk, ala kua̱r ti da̱a̱k kɛ na bä. Cikɛ mɛn da̱a̱k kɛ Nuääri, ɣöö lo̱k kɛ Nuääri i̱ kumɛ kä South Sudan. Na mɔ bä, wa ji̱n kuäär mɔ, ji̱n kuäär mi jiäk. Anyɔk kɛn ni ti kɔn ti la kua̱r, mi ci kɛn ciaŋ jiäkdan lät kɛnɛ, mi ci kɛn ɛ kɛp cuɔ̱ŋ, kä ci kɛ ro̱diɛn guic ɛn ɣöö kɛ ji̱ dui̱ri kɛ tin jiäk lät kɛn kɛ, a ca kuäär ca bi thiec kɛ min jiäkdan a cɛ la̱t. Ma mal derɛ kulɛ ben i̱di? Ɛn ɣöö ba ram mi ci min jiäk ciɛ la̱t, ba jɛ guic, ba jɛ pal wee. Nɔ ca jɛ thiec kɛ min jiäkdan a cɛ la̱t. Nɔ lät ti ci ro̱diɛn lot, näk ɛna, so nɔmɔ, ɛŋu mi lotdɛ? Nyuth jɛn ɣöö ram mɔ ca jɛ dee ŋäth. Ala mal ti ŋuan tin ca yar kumɛ Kiir Mayardit, kɛ mal ti ciɛ ci gɔw ni wal. Ban min ɛ thi̱n, ɛ wa ɛ daar kɛ ɣöö ɛ ɛn bia kuäärä. Ci go̱r nɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ ti kɛ chance. Ci go̱r nɔ nɛy diaal bikɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɛn ji̱k. Of course, mi yio̱w kui̱ kɛ la thuɔ̱k ciek mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɣöö South Sudan tëëkɛ liɛth, mi kui̱ yio̱w kä dɔ̱ŋ kul lo̱ŋ ni jɛn ɣöö ba yio̱w ba kä da̱a̱k, bi yio̱w bikɛ ro̱ŋ nɛy diaal. Nɔm bä derɛ bɛc bä mɛth bä. Kɛ yio̱w ca dek ni kɛ. Thilɛ yio̱w ti ca mi da̱a̱k rɛy wi̱i̱ni diaal ɛn ɣöö yɛ citizen diaal ikɛ ji̱kɛ. Duundɛ ɣöö mi ci gɔ̱a̱r ɛ ma̱th ɛn ɣöö bi kui̱du bi yiëk jek. Kui̱du ni ɣöö mi ci kulɛ gɔ̱a̱r, yɔ mi ci gɔ̱a̱r, ci gɔ̱a̱r yi thuk, bi cu go̱r kɛ la̱t. So go̱r kɛ la̱t ɛn wen ɛmɔ, bi tɛk ɛn naan deri kulɛ jek, cikɛ kuän mi naan deri jek gua̱a̱th ɛmɔ kä kumɛ South Sudan, deri kulɛ jek. Deri liɛth, deri kulɛ jek kiɛ go̱l. But mi kɛn gɔ̱a̱r ci dee jek la thuk. But kuäär mi ca jɛ kuany, of course, la tëëk mi ba jɛ bä community. Kodi, bi kɛn service tin thop kä community bi kɛn kɛ thop. Ce̱tkɛ lät, ɣöö dee duël wal dee kɛ la̱t kɛ duël gɔ̱rä kɛ car tɔ̱ kɛ dee la thop kɛ. Even somebody mi dɔ̱ŋ ci jɛ dee enjoy ɛn liɛth dan ɛn rɛy wec, min te rɛy wec ɛmɔ, derɛ jɛ jek kɛ kui̱c ɛmɔni. So go̱rɛ jɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan derɛ yi̱k car nyɔk. Ɛ ŋot ka̱n Doctor Riek Machar ni lony, ɛ ŋot ɛ thilɛ mal mi bi ben. Ko mi tëë juëënä, thilɛ mal mi ba nöŋ. Jɛn ku kɔn liŋ ɛn tämɛ ruacna ko dee jɛ lony dee ti diaal dee kɛ rialikä, but ca jɛ nhɔk kɛ Kiir Mayardit. So mɛn ko̱r diaal ɛ tuɔɔk dee kɛ kɛm ni tämɛ dee kɛ ruɛn pal piny mi cɛ mal cɛ bɛ dee ni diaal dee kɛ loc dee wi̱c. But ca impossible ɛn tämɛ kɛ tam, ko ca lɛ bi tuɔɔk ni ko̱r nyɔk kɛ 2025. Ɛ Kiir Mayardit. Kä cɛ Doctor Riek Machar cɛ lɛni yɛn. So nyuɔth jɛn ɣöö mal bec bendɛ. A jɛn jɔwdan ɛ go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, please nyuak ni kɔ̱kiɛn, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.